ñu, tơlơi tơnap tơnăm ñu, tơlơi yang sat tơl, tơlơi yang sat tơl kăt ya. Mă hĭ anai kiăng kơ thâo, ngă ƀă ngă ñu yua tơlơi kiăng kơ thâo, hrăm brơi, kơna brơi kiăng kơ thâo, nao brơi, pô thâo brơi, pô brơi, kiăng kơ thâo tui ih, amĭ ama ñu pơtô, lĕ kiăng thâo tui ih, tui amĭ ama ñu, tui ih, tui amĭ ñu pơtô, ama ñu pơtô. Khua Yang năng năng yơh, wai lăng kơ ñu. Năng hrơi trơ̆ rơ̆k lĕ, hrơi anai, hrơi thun tơkeng ñu. Hrơi ñu, hrơi anai yơh, yua anŭn ñu pơtô đĭ ih, dŏ ƀĭt hăng. Ƀĭt păng anai mơ̆n, hrơi ñu ƀĭt hăng kơ tai mơ̆n. Anŭn brơi ngă yang sat tơl prơngkat tui ñu, Khua Yang. Anai mơ̆n năng yơh, yua kơ ñu đưm hlâo, yua kơ ñu đưm hlâo. Ngă yang, ngă hăng anŭn, ngă yang, ngă hăng pai. Yua anŭn yơh truh mơ̆ng anai, mơ̆ng tơlơi đaŏ či ngă čô, ngă plơi pla, ih phung kơ ih. Yua anŭn ñu kâo đĭ ih, ih pô djru brơi kơ ñu, dŏ ƀĭt hăng ñu, pŏk mơ̆ng akŏ glô ñu. Tơm plơi hrăm hră hla ar. Mơ̆ng plơi anŭn, tơm mă bruă hơget, truh prŏng, truh jua. Mă bruă hơget thâo, ih thâo pŏk brơi mơ̆ng akŏ glô. Pha brơi kơ rơgơi ih, pha brơi thâo ih, Yang thâo thai. Pŏk brơi mơ̆ng akŏ glô, hluh brơi mơ̆ng gah ñu. Tơm plơi hrăm hră hla ar, Yang Khua Yang. Anai mơ̆n năng đĭ ih yơh, ih yơh Yang pih păng yang, tao pih păng tao. Ih dŏ wai lăng kiăng krŏp kơ ƀă ƀĕ tăng tơngan ih, anăm brơi yang sat truh tơl prơngkat ôh. Anŭn yơh brơi yang ngă hiam, dŏ ƀĭt hăng ñu, pơđur ñu. Kar hăng amĭ ama ñu, tơlơi kiăng thâo pơđur ñu, amĭ ama ñu. Anăm brơi pô ngă kơ, ngă čô ñu, ngă ƀă ñu ôh, anŭn ôh Khua Yang. Anai mơ̆n năng yơh, mơ̆n năng kâo ih, ih kơ dŏ mơ̆ng ñu lĕ anai, lĕ ôh thâo, yua krŏp ih anŭn. Anŭn, pap brơi Khua Yang. Anai mơ̆n năng yơh, ih nao hlâo, ih kơ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Wă dah wă. Anai Ava. Anai Ava. Anai Heidi. Pă anai Ava. Pă lu lu lu. Ơ, đơ̆ng nua lu. Nó đâu có gì cần mày hả? ไม่ได้ Zina.